नमस्कार दोस्तो, खंड मिट्ठे लोक डोगरे च तुंʼदा मता-मता स्वागत ऐ। अज्ज ऐतवार दे दिन अस नंद लै दे आं। इसलै चन्हाब दरेआ दे कंढे बैठे दे आं, अपने दोस्तें कन्नै पूरा मजा लै दे आं। इसलै अस डोगरी, साढ़ी इʼयै कोशिश रौंह्दी ऐ, अस जित्थै बी जाचै, अपने जम्मू गी एक्सप्लोर करचै मते कोला मता। ते असें अखनूर दे किले बारै सुने दा हा, ते अज्ज उसी अस लाइव दिक्खन आए आं। ओह् किला किन्ना शैल लग्गा दा दूरुआं। इस किले दी बड़ी अपना इक हिस्ट्री ऐ, अपना इतिहास ऐ इस किले दा। ते चन्हाब दे दरेआ अस कंढे बैठे दे आं इसलै, ठंडी-ठंडी ब्हा दे नंद लै दे आं, पूरा-पूरा अस इंजाय करा दे आं इसलै। ते दोस्तो, साढ़ी इʼयै तुंʼदे कोला दरख्वास्त ऐ कि अपनी जेह्ड़ी डोगरी साढ़ियां जगह न, जेह्ड़ी साढ़ी हिस्टोरिकल चीजां न, उʼनेंगी एक्सप्लोर करो मते कोला मता। तुस दिक्खी सकदे ओ, इस चन्हाब दे कंढे मंदर, गुरुद्वारा, हर चीज, शमशान घाट, मतलब हर इक चीज, हर इक धर्म कन्नै जुड़ी दी साढ़ी तुसेंगी इत्थै लब्भग। ते एह्दा एह् इक प्रमाण ऐ, इस चीज दा इक साढ़े कोल प्रूफ ऐ कि साढ़ा जम्मू जेह्ड़ा ऐ, ओह् इक मल्टी कम्युनल रीजन ऐ, जेह्दे च मतलब अलग-अलग भांति-भांति दे धर्में दे लोक साढ़े भ्राईचारे कन्नै मिलियै रʼवा दे न। ते उस्सै चीज गी अस इंजाय करा दे आं। अज्ज ऐतवार दे दिन अस अपना पूरा दोस्तें कन्नै इद्धर इंजाय करन आए आं, दिक्खन आए आं, एक्चुअली केह् मजा ऐ एह्दा, अपना चन्हाब दरेआ दा। ठंडा-ठंडा पानी ऐ, ठंडी-ठंडी ब्हा चला दी ऐ, ते उस्सै ब्हा दा अस नंद लैंदे होई इक-दो गीत गागे डोगरी। ते सारे मिलियै मेरे कन्नै गाना ऐ, मेरे भ्राएं, मेरे दोस्तें। चलो, गाचै गीत। हां जी। हां जी। पलाश पाइया डोगरेआ, हो, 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 रोसलियां रोसलियां तारां, हाय तेरी सौं, रोसलियां रोसलियां तारां, तेरा बड़ा मंदा लगदा, मंदा लगदा, हो, हाय रोसलियां रोसलियां तारां, हाय तेरी सौं, रोसलियां रोसलियां तारां, तेरा बड़ा मंदा लगदा। पलाश पाइया डोगरेआ, हो, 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 रोसलियां रोसलियां तारां, हाय तेरी सौं, रोसलियां रोसलियां तारां, हाय तेरा बड़ा मंदा लगदा। तारे तुड़ा पइयां, कंडियां पेयां बरसाला, तारे तुड़ा पइयां, कंडियां पेयां बरसाला, हो तारे तुड़ा पइयां, कंडियां पेयां बरसाला, तारे तुड़ा पइयां, कंडियां पेयां बरसाला, तारे तुड़ा पइयां, कंडियां पेयां बरसाला। ओ हो, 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 हो। ओ राम बन पुल बनया, बनया बाज गरारिया, राम बन पुल बनया, बनया बाज गरारिया, राम बन पुल बनया, बनया बाज गरारी। तेरी मेरी प्रीत लगी ऐ, बैरिये गी पेई गया साड़ा, तारे तुड़ा पइयां, कंडियां पेयां बरसाला, तारे तुड़ा पइयां, कंडियां पेयां बरसाला। ओ पटवारी जे चलेया, पाड़ मड़िए, ओ पटवारी जे चलेया, पाड़ मड़िए, ओ लिखी लिखी जे पांदा, काट मड़िए, ओ लिखी लिखी जे पांदा, काट मड़िए, होए कोई ना माले आयो, पटवारिये दा, पटवारिये दा, धोखे बाजिये दा। खाने की नहीं दिंदा मिगी, लाने की नहीं दिंदा मिगी, आखदा ऐ मेरे कोल बो। हिरख प्यार दिए गल्लें दा उसी पता नहीं, ओ, ओ पटवारी जे चलेया, पाड़ मड़िए, ओ लिखी घाट मड़िए। अस खंड मिट्ठे लोक डोगरे अपना डोगरी गी एक्सप्लोर करा दे आं। साढ़ी एह् कोशिश ऐ, अस पुट्ठी सिद्धी जिʼयै लेई सानूं डोगरी आंदी, अस बोलने दी कोशिश करने आं। ते अस साढ़े सारे अग्गें इʼयै दरख्वास्त करने आं कि साढ़े भ्राऽ, साढ़े दोस्त, साढ़े भैनां, साढ़े फ्रेंड्स जिन्ने बी हैन, सारे मती कोला मती डोगरी बोलन। ते खंड मिट्ठे लोक डोगरे दा इक ऑलरेडी गाना पैह्लें ऑलरेडी जेह्ड़ा साढ़ा पराना जमाने दा बड़ा, मिट्ठड़ी ऐ डोगरें दी बोली, खंड मिट्ठे लोक डोगरे। ओह् ते सारें गी आंदा गै ऐ। होए होए मिट्ठड़ी ऐ, मिट्ठड़ी ऐ डोगरें दी बोली, ते खंड मिट्ठे लोक डोगरे। मिट्ठड़ी ऐ डोगरे दी बोली, ते खंड मिट्ठे लोक डोगरे। गल्ल निं ओ सारदे, ते बोल निं ओ हारदे। गल्ल निं ओ सारदे, ते बोल निं ओ हारदे। दिंदे ने, होए होए दिंदे ने, दिंदे ने जवाब तोली तोली। ते खंड मिट्ठे लोक डोगरे। मिट्ठड़ी ऐ डोगरे दी बोली, ते खंड मिट्ठे लोक डोगरे। ते अज्ज अस मजा लै रहे आं पूरा। तुस दिक्खी सकदे ओ किन्नी तेज ब्हाऽ चला दी ऐ। तुसेंगी ब्हाऽ दी बाज बी आ दी होनी ऐ। बड़ा अलग इक बक्खरा गै नजारा ऐ इस बेल्लै बज्जे दा। सारे दोस्त साढ़े कन्नै बैठे दे न, अस इस टैम गी इंजॉय करा दे आं। साढ़ी इʼयै कोशिश ऐ कि मते कोला मते लोक इत्थै आन। तुस दिक्खी सकदे ओ पिच्छे साढ़े किला ऐ, अखनूर आह्ला किला, साढ़े डुग्गर दी धरोहर ऐ, साढ़ा हैरीटेज ऐ। पानी दी वजह से ते अस दिक्खी सकने आं चनाब दे इसलै अस कंढे बैठे दे आं। पानी बी बल्लें बल्लें बधा दा ऐ, अग्गें उप्पर आ दा ऐ। अस इसलै किश्ती दे उप्पर बैठे दे आं। किश्तियां खैर इसलै चला दियां निं ऐ, एह् नाव न, एह् माझी जेह्ड़े उʼनेंगी चलांदे न किश्तियां, ओह् बैठियै अपना रुट्टी दा नंद लै दे न चनाब दे कंढे। एह् बी इक बक्खरा गै मजा होंदा ऐ, ठंडी ठंडी ब्हाऽ। हां, ते अस गल्ल करा दे हे अखनूर फोर्ट दी। एह् ओह् फोर्ट ऐ जित्थै राजा गुलाब सिंह जी हुंदा राज तिलक कीता गेआ हा। ते साढ़ी इक परानी धरोहर ऐ। साढ़े जम्मू च बड़े सारे किले न, बड़े सारे फोर्ट्स न जिʼनेंगी एक्सप्लोर नेईं कीता गेदा। अगर अस कोई बी डिस्ट्रिक्ट च ऑलमोस्ट चली जाचै ते उत्थै कोई ना कोई किला साढ़ा ऐ। अस क्रिमची जाचै, उत्थै बी इक किला ऐ, माता रानी दा मंदर ऐ उत्थै बड़ा शैल। सौरभ सिंह जी, अस तुंʼदे शुक्रगुजार आं, तुसें कमेंट कीता ऐ। ते मेद ऐ जिसलै जम्मू च तुंʼदा चक्कर लग्गग, तुस जरूर आगे, एह् जगह एक्सप्लोर करगे आइयै। ते मता मता शुक्रिया तुंʼदा कमेंट करने आस्तै, चेचे तौर उप्पर एह् दिक्खने वास्ते लाइव। ते अज्ज दी सवेर अस पूरा इसलै इंजॉय करा दे आं अपने इस मोमेंट गी। इक गीत होर गाई ओड़ने आं। आ सज्जना, तुगी जम्मुआ दी गल्ल सना। आ सज्जना, तुगी जम्मुआ दी गल्ल सना। हिंदू रोंदे, मुस्लिम रोंदे, हिंदू रोंदे, मुस्लिम रोंदे, सिख न रोंदे, ईसाई भी रोंदे, सारे रोंदे बनिए परा। तुगी जम्मुआ दी गल्ल सना, आ, आ सज्जना, तुगी जम्मुआ दी गल्ल सना। गंगा बग। ते दोस्तो, जिʼयां तुस दिक्खा दे ओ, बड़ी तेज ब्हाऽ चला दी ऐ, फ्लो काफी ज्यादा ऐ ब्हाऽ दा, इसलिए खड़ोना बी इत्थै मुश्कल होआ दा ऐ। मिट्टी सारी साढ़े मूंहां पर पवा दी ऐ, सारी आई इस बेल्लै। ते इʼयै कंजेशन आ दी ऐ कन्नै नेटवर्क दी काफी ज्यादा। अस पूरी तरह अपना जेह्ड़ा एक्सप्रेशन ऐ तुसें दस्सी निं सकदे, सानूं किन्ना शैल फील होआ दा इस बेल्लै। अस इत्थै बैठे दे आं ते साढ़ी जेह्ड़ी मां बोली गी अस अपनी कोशिश करा दे आं, साढ़ी मां बोली प्रमोट होए मती कोला मती। ते असेंगी एह्दे च बड़ी खुशी मिलदी ऐ। ते साढ़ी दरख्वास्त ऐ तुंʼदे कोला हत्थ जोड़ियै कि तुस इसी मता मता शेयर करो, अपने दोस्तें गी अग्गें दस्सो साढ़ी केह्ड़ी केह्ड़ी जगह, कुत्थै कुत्थै अस जाइयै अपना डोगरी कल्चर गी एक्सप्लोर करी सकने आं। ते अस तुंʼदे कोला लैन्ने आं विदा। तेज ब्हाऽ चला दी ऐ।